Viceministerio de Descolonización tuqitx wakt'ayasiskarakiwa mä proyecto, akasti Ruta de Tupac Katari ukhamaraki Bartolina Sisa. Kawkhantixa yuriwayapki ukhamaraki kawkhantixa akaxa jiwata, jiwayata uñjasiwayapki aka pani achachila akaxa awichampisa. Jupanakaruxa amtawisti uka lurt'ayasin uka jach'a utanakaxa líderes y lideresas wakt'ayañataki. Viceministerio de Descolonización tuqitx wakicht'asiskarakiwa proyecto amtawi lurt'ayañataki pani rutas. Maynirïkasti Ruta Tupac Katari lurt'ayasirakiniwa Sullkawi markatxa qallant'asa, kawkhantixa yuriwayki irpirixa. Tukuyt'asirakiniwa Peñas markana, kawkhantixa jiwawayapki ñanqha jaqinakaxa. La ruta empieza en Sullkawi, Ayo Ayo, Ceja de La Paz, Chinchaya y termina en Peñas. Ukhamakipansti, Ruta Bartolina Sisa ukax lurt'ayasirakikiniwa Oquiri markata qallant'asaxa, Plaza Murillo tuqiru tukuyt'asa, kawkhantixa kunkata jaychkatasaxa qatatxawayapki irpiriruxa. Nayrïri amtawisti, líderes y lideresas wayna tawaqunakaru wakicht'añataki markaru irpxarupxañapataki akata nayraruxa. Ukata ukxaruxa arktarakiwa turismo uñt'ayañalayku. Ukakikipa producción nayra sarawinakarjamasa thakinchayasiñapa, sasaw qhanañcht'aniwayaraki Justino Peralta, Viceministerio de Descolonización tuqina irnaqt'irixa. Va a ser un lugar donde nos capacitemos políticamente. Y segundo, que en estos lugares que están señalados en la ruta Tupac Katari, desarrollemos turismo comunitario, ¿no? Que vamos a nosotros propagandizarlo a nivel internacional para que gente de afuera que está identificada con nuestro proceso de cambio venga a visitar esta ruta histórica, ¿no? Por la cual han transitado nuestros líderes indígenas, en este caso Tupac Katari y Bartolina Sisa. Organización de Bartolina Sisa ukhamaraki Tupac Katari jach'a tamarkaxa ch'amanchasipkarakiwa aka proyecto phuqt'asiñapatakixa. Porque ellas han visto de que de ahora en adelante cualquier hermano, hermana que quiera ser concejal, diputada, autoridad, tenga que pasar por estas escuelas de formación política. Ya no puede ser cualquiera que diga: "Yo tengo mi muñeca, yo tengo mis influencias, voy a ser concejal y voy a ser diputada o diputado".